Uksuaryartuq. Igarta Tan'gaucuar Andrew. Naaqista Piyuuk Shields. Yupiit arvinlegnek ellalinqigtaaryarangqertut. Kass'at kiingan cetamanek pingqertut: uksuaq, uksuq, up'nerkaq, kiak-llu. Ukuk ilakevkenakek uksuaryartuq iqukvaq-llu. Taugaam Yugcetun ellalinqigtaaryarat ukuugut: uksuaryartuq, uksuaq, uksuq, iqukvaq, up'nerkaq, kiak-wa. Uksuaryartumi ella nenglengaqan napat cuyait cimingelartut. Cuyat napani minguit cimingelartut esirlimun, kavirlimun, uiteraamun, nunapigngalngurmun-llu. Uksuaryartumi iqvalartukut kavirlinek, angutet-llu tuntuvagcuraqluteng. Uksuaryartumi napat cuyait igcuitut minguit cimillrungraata. Uksuarmi taugaam napat cuyait igtelartut. Igtellrit-llu nallunailkutauluni ellalinqigtellra uksuaryartumek uksuarmun. Quyana tangvagluci! This video was made with the written consent of the Lower Kuskokwim School District.